Ole dadinggu, takalada ate bata patabokana ne acara Pamaringi Ate ne channel YouTube YKB Sumba panewe Wejewa. Toba data rengepo ne li'ina Morida Maromba Yesu Kristu, menda kata menengi tulu bata walana nya'u matua, kata waige sabayada. Menda kata sambayang. Ma kawodo, ma kataba aro sagamu, Mori Maromba Allah, Mori Maromba Yesu Kristu. Ma pamalangiwe Ama, manowaramu, na kagailangu takawe tilu tolekama. Mono bawa'i ko ma diya nawina ne Ama, nda oro pawesi ki mawe, nda oro pande ki mawe, taka oro mila ate dara koko mawe. O Allah Ama ma anena sorga dana. Ne bampakako kole katolekama ponutana, na ma pandewe ne li'i bia, li'i kabolamu. Panyawe parai kadekerama. Ina ko awe ina ne ga kama tada, mono kama kanana we li'i kabolana gugu limagu. Iya ko ma pande manakata mana ilo. Gakinagu kama pandege, idena li'i kabolamu. Mono kama puisi Ama, pamareka dekerake, pampakaku ene tilu tolekama. Lima ka sabayama Ama, ua ubi mani ngara kuana padoku padengama. Oro ngarana na baremu Maromba Yesu Kristu, ma papenege sabayama. Amin. Ole dadinggu, li'ina Morida parengeda ne lodo, tadi kawage wali buku renungan Wasiat, me judul nawe lunggu inawe. Yowadona bembena, na tutuba barangu. Mori nia adandango, daiki pakalanangu. Tadeki wage walina Mazmur ukua 23na, mata aka 1na. Ole dadinggu pamanowarana Morida Maromba Yesu Kristu, na bembe dana taukia ate na lara palina, orona na waini na amanandango akondo irua panggana. Ne niawe pata papangeda na bembe, pawai tetakani na amanandango. Na bembe ndana daukinge pata papangeda apandege ne pandou kakowaina. Kalada ate, bana ndua na panggana mono kakona, inda orokina we bana walinge na lara palina. Taka na walinge banggarawi akondo irua tilu panggana mono kakona. Na bembe dana perlu kiwe bana pandewi lara. Ne papandena nyakido, panggarawi anena earo, a uluwi lara, mono akako dengawi. Ole dadinggu, mananda nana Mazmur ka ukua 23 dana, dana titu kiwe ne pateki malana Miori, bania amanandango andua. Taka ne patana na bembe, na ngarakua ata karetena aro sagana adandangowa. Pata mono ngindina na bembe andua teta wainge. Ka iyana, na pande wekina, bandana ma pandewe bana maro wali mbarana Miori. Na mata aka 1na mono aka 2na. Na bembe ndana ma pande kiwe bana toleka mene weki douna. Wai pona adandangowa, gai kana kolenge ruta morona, we'e andingira. Kaduadana, manandina oro pawai tetakana. Na mata aka 3na mono aka 4na. Bembe andua, na beinge ba ngolopai, mono ba kondo irua na adandangowa. Ne ba newi tilu mawila, poda na pindala, enga nyange bana kalada ate. Orona pana wai teta kawina adandangowa, engani apalolu engani. Katoudana, pamalangiwe ne kalukoko nda saatena mono manowarana na amanandango. Na mata aka 5na mono na mata aka 6na. Bembe andua, enga nyange bana lolowe ne manowara mono dua atena na adandangowa, mono toleka apamalangi wa Miori. Bembe andua dana tauki we ate ne tolekana. Ole dadinggu, peina ne mbaranda? Na Miori banyako adandango andua, na ma pande kaika dowe bata panewe, yowa bembe andua aro sagana Miori. Menda kata kananu wina patuana. Dukakina li'ina Morida Maromba Yesu. Amin. Menda kata sambayang. Allah Ama ma anena sorga dana. Ma kalada ate Ama, ma tada ma renge mango li'i manowaramu apanunga mangga. Ne yamme ana bembe ana simbimu, na taluwe bam waige pawesi douma, pande douma me ata pi'a. Ne lodo ma kananu mage barenge bawe li'i manowaramu, li'i panunga, li'i pananggo. Apanunga mangga, ga'akinagu kam gaiko na bembe andua aro sagana Mori Maromba Allah. Ba yo'u Mori adandangowama, yo'u Ama adawama, ne ma pakako tilu tolekama. Yo'u akondo iru ama, bapa tutu mawe ruta morona, we'e andinga. Ga'akinagu kama donge ate aparada kawekina, awai teti takangu, yo'u Ama adandangowama tilu tolekama. O Ama, ne li'i bia li'i kabolamu pakananuma ne lodo taiko ma ate dana ma iya ata iya ata. Ya ma pawesi Ama, ga'akinagu kana ma pandewe bawa pakakowe ne li'i kabolamu tilu tolekama. Lima ga sabayama Ama, tauda mandi ngara kona padoku padengama. Ngarana na manimu Maromba Yesu Kristu tagu lisu tagu kama, ma sabaya. Amin. Ole dadinggu, dukakina li'ina Morida parengeda ne lodo, da bulakangge like we, subscribe we, mono paparatungge barana olenda wadeka. Ne bata paratungge, ole kai bana bata talarangge ne li'i bia li'i kabolana Morida Maromba Yesu Kristu. Maringina.